करे रामेश्वरिया, कई भाई? करे, कई ट्रैक्टर चलाड़ा यो है के नी है, के माइंड में कई वात रेवे के नी रेवे, सफा खाली है ऊपर थी, के आई ती उणुन आई निकाली दूं। कई भाई, कई समस्या थानी? लाओ, समाधान वताड़ू मु, लाओ, बोलो समस्या। समस्या कई करे, पोर थारे खेत री लड़े वई थी, तो वहाँ पंसा म कई डिसाइड वई तो कि यो बीड़ हर साल मूं काटूंगा। मां ढांडा वाते, था ढांडा कोनी, तू नी काटेगा, मूं काटूंगा। मैं थने 1 वीघो वत्ती दे दी थी, यो वीघा, 1 वीघा रू बीड़ है तो। तो कई करूं? तो कई करूं, कई करूं? थे यो बीड़ कई तरह हकील दू? ने फाड़ियो कई तरह यो बीड़ आल तो थे? फाड़िल दू तो मां मर्जी, मां खेत है, मूं कई भी करूंगा। एक लटरी पड़ी गई है नी, तो भूली जाएगा कि यो केरू खेत तू। केरू कई, मारू खेत है, ने मैं हाक्यूं तू। एक पड़ी गई है नी रेपटा में, अबर के ट्रैक्टर चलाता हिकी गयो तो यो हांकवा वारो वई गयो बड़ो। तारा पप्पा ने फोन करीन बुला ने, यो बीड़ मारे पाती आई दो कुए। अणी बीड़ में ट्रैक्टर लाक्यू तो लाक्यू कोई तार? अबार फोन करीन बुलाओ सरपंच ने, उपसरपंच ने, ने तहसीलदार ने, ने अणा ने। नपड़ो जमीन, 1 वीघो वत्ती जमीन मारी लिकरी गई है नी, थाना दोई मांगता फरोगा गाम में। हाँ, हाँ, नपड़ाओ, नपड़ाओ। कई नपड़ी न्यूज थोड़ी रू कई, पया साईजे कने जेब में, जो थान कन कट कोनी। एक कस सिंतरा ने 2 साल वई गया पेरता पेरता। अरे, ज्यादा बोल रो नी, नी, ज्यादा बोल रो, एक रेपटार बेलूंगा, ट्रैक्टर पे थी हेटे उतर तू तो। नी उतरूंगा, कई दूसरा ट्रैक्टर पे थोड़ी बैठू गई, मारी ट्रैक्टर पे बैठो। अरे, पर बात या वई री कि वणा पंसा म डिसाइड वई तू कि यो बीड़ मारे आगा, तो यो फाड़्यू कोई तर बीड़, ने कई लेवन फाड़्यू? थारे हेड़ो थो नी न्या। हेड़ो तो, तो, मां पप्पा ए कीधु तो फाड़ लीजे तू। ने कोई के तो मारे पे फोन करीन बुला जे मन। हाँ, था बुला, था बजीन बुला तू तो, बुला, बुला। हेलो, क्यां हो? हाँ, यहाँ आओ। घरे नींद मत काढ़ो ने। ये मार काकसा लड़ रहा मार ती। के वो बीड़ के लेवन फाड़ियो। झट आओ यहाँ। हाँ, यहाँ बीड़ में। अरे, वो बीड़ फाड़वा थाने तो कीधु तू। हाँ, वो, झट आओ। आई रहा मां पप्पा, मणा तीज बात कर जे। तो आई रा तो आवा दे, बुला झट विने। मु अबार सरपंच पे फोन करूं। ने मु मां दादो बा पे फोन करूं। निस्से उतर, निस्से। अरे, देर घणी होई गई यार, आयु कोई कोनी यार। हाँ यार काकसा, देर तो मलक होई गई यार। मां पप्पा आया कोनी ने वीणा कीधु तो कि वणा सरपंच ने वणा बुलाया जे कोई ना आयु यार। ए साल बांगा यार साया में। यार, लोग सब मतलबी होई गया यार, यार, आवे कोनी टेम पे बुलाओ तो। आपणे के, आपणा कोई फोन करे, तत्काल में हाजिर वई जावा यार, ने लोगा आना री। हाँ यार काकसा, सब मतलबी होई गया यार। मारे पे मारा दोस्त फोन करे नी, चुटकी बजार तो वहाँ हाजिर होई जाऊँ। ने यार, ये आया कोनी यार, वणा ने कीधु तो आवा रू तो। ले, बीड़ी पी रो कई? हाँ, हाँ, नी पीऊँ मु तो बीड़ी। यार, टाइम पास नी वई रो ने। ले, सा मंगड़ा मा, के शोन कर। हाँ, मंगड़े लो। वा रुक, मु फोन करूँ। हाँ, शोन दा, यां अपने बीड़े दो कट सा लईन आओ यार। फुल मंगड़ा, फुल, कट के ही जमेगा। वाह, चलो एक काम करो, फुल चाय लईन आओ दो। हाँ, झट आओ। चल, आई रहा शोन दा सा लई। हाँ, वी तो आई जाएगा, पर यार, ये लोग का नहीं आया यार, सरपंच ने, उपसरपंच ने, हैं? यार, रमेशड़िया, देर घणी होई गई ना, आया कोई कोनी, कई करा? एक काम करा, अबार घरे साली नींद काढ़ा, उडड़ा में घुसी जावा, फिर बाद में काले देखांगा लड़ाई रो मैटर। हाँ यार, या बात तो सही कही रो तू। चलो, आ मु जाई रो, थे साल रहा कई घरे, छोड़ दूंगा थान। नी, आ मु चली आऊंगा पगे पगे, केरिया थी, आंबा थी थोड़ी केरिया लईन। तो किलो खान मारे लिया जो, फिर मु पया दे दूंगा घरे। होव।